Maneni ano iba channel repranger angartem ajak dang salam abener, tanü asen Aor tar nunger otsü, mulung dangtsü otsü to benaru. Yangi ola dang, ni otsü ka sünadi. Ado ogo, ungliang ta ser shiru otsü ka lir to na, aido. Otsü asü kecha ka lir to. Ta imiji otsü ka nga shani. Oh, lir to. Ado baba to, tangar ya sünaka lir. Taji na ya ji madu jang shang ni. Aijai. Alemli, kibong kanung chala na lia ja. Tahar tetsü tebu naji chala naji kidang munga yutsür alu wa tokwa haya. Saka tana alu wa dangji tenüla na dangji kimaba jak ejaka liang mano, nubuka na alu wa ko ta tetsü shirawa ja. Ang hai ta langzüba ji. Ti tantsüla jagi tenüla ji kanga makat masengi ham shia ja. Temulung makatba ti ji. Ta tetsü tebu naji alui o idang, ti jagi tulu dangji tenü tanung ao ta, nabo süngbeni tamaken wang nao anung ti ashir ji to. Aija, ta süngbeni oa tokwa ja. Ta süngbeni oa tokdangji kanga ya ha ta tokwa di. Taji oya ta ni kanga ya süngdobena tokokur ji tila ka jungdi ni. Joko mahang yonga tonga. Ta nung aya tenü na ta, nabo tsütaji ken wa ma ta ja no. Taji ti ya shiji anga no, tsütaji awa haya. Ta no tsüta nung ja doka ke. Oya, taji ao ta, ni ya ya ja, ji tila ka jungdi ja, taji. Tenü, sabang nabo ji mejung dang, tsükji shika ji han mang ta ja. Iba tashi nungjibo joko ayar, tulular, tsüka han tashi nungji. Ta joko kanga lula amu ahaya, hai ti jibo kaja menyak. Taser joko tenüla ji tsüka han tashi nungbo joko kanga ayar lula o yongji tashi bai. Taser nung tsüta dong dangji, ti ji joko atap nungji mener jibo dong daka jibo suru ahaya. Taji ti dangji ayaba agi joko oya ni kanga ayar ja, kenem ji tila ka kajak ja, tashi nung. Tenü serbang ni jia kütsüter nabo takabo ji tentakang ta ja. Taji pela süter jia kütsüter ji to, ti ya shiji. Jia kütsüter takabo ji tentakang tashi nungji pa pela hater takabo ji tentakang. Ji kachaliba ji hang tasak jagi ta, tashi takabo nungji shek shek ta doka koba. Aji joko tashi marem. Jashi hater, tenüla ji sünglang tokon leni lua tokon nung mokwa kawa ja. Taser bo tebu ao tetsü na matok tashi, joko tokon nungji tetsü tebu na tok yong ya kayuba di. Ta tetsü tebu na ji joko alu nung ya tok. Tar sünglang lua mubunga hana mendangji, tanü tenüla ji kidang mangu ja. Taji ti dangji, kwa, tenüla bo kongler ya mangu to kidang. Ta süngdang nung, tanü nu kümong munga kawe. Nana tokti nung kimai chuku ka wa tsati, ta ti jagi ashi akuba. Ta nung tenülai tokon nung ya ji anga shi. Aji anga shi, joko tebu ao tetsü na dang ja shi ja. Oba, ni kimai ya oba hako. Ni dagi tokon nung ki dang ja shiba agi nana tok yong ya ka ya ko. Ta sür tenü ta ao yimli bilema tokang. Metsüka nati züngi yao menti alika benra tokja lir, na tokang kodo, ta sünung pa ma toka ja. Ta sür na kecha kecha sha habang kadang oba ladang shang kodo, ta ashi ja. Ta nung ti merenchiba, ti kangshiba ajak to ashi ha. Oya lai tsük süngbeni wang ta, ano tsütai wang ta, aser tsüka senang ta tesük mangtsü ni kangshia ji mejung daktsü amunga. Ta kechi ni joko ya ha ta ka wira. Ta bang habang na tokang, ni bu ni menshi ja, ta shia ja. Ta ji joko tulu la jagi serbang oba na ta ao. Kü nem sürem süka sünglang nungji amungba yokang jo ta shia ja. Asüji, tebubu, joko, jala shiji tatoktsü hati ta har pela süta, sürem süji, tenrang dai meshiba ba, sürem sütua ta har, sünglang nungja, tokong nungja muka, jala nemja ka ta ja. Ta ji jala sürem süji meshir, ta na ka mashi dang oba. Ta sibo bo, teben kelen, aser kelen ta sa shirangbaji tashi kanga ma araklok. Taser joko tebu tetsüna nemji kenang ka teloksa haya. Oba oja, oya lai sengbeni wang ta, oya lai tsütai wang ta, oya lai tsük hanang ta. Nibo joko sengkula kiang tuti no, ongliang, ongliang, ongliang ta tenoktsür sengkula ki yamai tuba joko aremleni yamai wa haya. Ta nung joko kotanga pa kidang imi ba maro ja. Taser joko akidangbo lungsüng putu mapang, sabur temi nisung dang ya ong ta ja ha. Tar pai joko nisung jagi shiru ti laka aküm nungji, joko pa ola ja, ongliang, ongliang ta ba jagi, ongliang ta iba shiru dakji, ongliang ta ja aru, ta obula nungi jembi aru. Taser kodang asenok alu nung tsük, joko tarujung tamenjung ta hudi, tarujung tamenjung ta joko aya, aya, aya haka alu ahan bena maro. Ta lendang pa kodang ongliang, ongliang, ongliang ta asa teter, idangji joko alu nung asenji bena arutsü. Ta yongya ta, ta obula nungi jembi pa atudangji, joko asenji bena atu, joko pa ayaba, ji jung ba yongyaba, temaitsü, pa tsükma nungji joko atuka ta obula nungi jembi aru. Aser kotanga pei chirnur daka, tunur daka, saburi, jia tapa, jihanga ki, tanur dak maka ja. Ta jembi aru di, aji kanga dang atak aru. Jihanga ki kanga ja shunga, jihanga ki tanur dak maka, ta obula nungi, eta jembi aru di ji. Ta ongliang otsüji, aji ta kümawa, nisung agi shiru kümawa ni ta jembi aru kanga kangshiba kia ja ji. Aya, aji le sentula aser ibaji ayanu. Aji mobutepba. Tiji kanga mahanba di. Karbo yamaji liangdo. Mobutep, kinunger seno mobutep ha liangdo. Aita. Kadika sembaba ayanu na. Aita. Kinunger nung pendangba. Pendangba. Pensaba, lirji. Ano iba mulung dang züotsü jaji. Aser temulung tsüka dang agi. Temulung tsüka. Pa kodanga hater joko tsük bena arutsü ha. Ahanji bena arutsü, ta obula nungi jembi aru di. Aji mobu bena arutsü. Pa jagi bena arutsü di. Ai.